B' e culture shock a bh' ann. Chan eil Wi-Fi ann. Tha mi ag ionndrainn an Wi-Fi. Rugadh is thogadh Catrìona Mhaolchaluim ann am baile beag Mosstodloch ann an Siorrachd Mhoireibh. Nuair a bha i a' fàs suas, bha ùidh aice san àrainneachd, agus bha i gu math mothachail air atharrachadh na gnàth-shìde. Nuair a bha i san àrd-sgoil, chaidh i an sàs ann an ath-chuairteachadh, agus mar as motha a dh'ionnsaich i mun a sin, 's ann as motha a dh'fhàs a h-ùidh ann an gach nì co-cheangailte ris an àrainneachd. Ann an 2017, chaidh Catrìona a dh'Oilthigh Ghlaschu, agus às dèidh dà bhliadhna, chaidh i gu Colaiste Sabhal Mòr Ostaig, far an robh i gu mòr an sàs ann a bhith a' brosnachadh dhaoine mu bhith nas cùramaich mun àrainneachd. Na bu thràithe am bliadhna, chaidh a beatha atharrachadh gu mòr, agus tha i an-diugh air a dachaigh a dhèanamh ann an coimhearsnachd iomallach fèin-fhòinteach. Tha e dìreach gu math inntinneach a bhith an seo na àite sam bith eile. Tha am bothan agam a' còrdadh rium barrachd na bha mi an dùil, air sgàth 's chan eil insulation ann, tha e gu math fuar, agus tha electricity ann, ach chan eil uisge ann, agus ma bhios mi ag iarraidh dol gun taigh-beag anns an oidhche, feumaidh mi dol a-muigh. Ach bidh mi a' dèanamh hot water bottles, agus tha sin gam chumail blàth. Fhad 's a bha Catrìona san oilthigh ann an Glaschu agus i air a cuairteachadh le cleachdaidhean a' bhaile mhòir, dh'fhàs i nas iomagaineach buileach mu chùisean co-cheangailte ris an àrainneachd. Nuair a bha mi ann an Glaschu, bha mi dìreach a' fàs gu math draghail mun atharrachadh na gnàth-shìde. Bha mi draghail mun daoine a' bàsachadh agus tha sin a' tachairt an-dràsta agus tha sin a' dol a thachairt barrachd is barrachd. Is mar sin, bha mi dìreach gu math iomagaineach mun a h-uile rud. Ach thòisich Extinction Rebellion agus, you know, chaidh mi dhan choinneamhan agus bha mi a' coinneachadh le daoine eile a bha a' smaoineachadh san aon dòigh agus tha sinn a' dol a dhèanamh rudeigin. Smaoinich mi, ok, tha mi air beagan activism a dhèanamh. A-nis, 's e an àm a th' ann airson sgilean practaigeach agus tha mi a' dol a dh'ionnsachadh mun a' fàs biadh. Chaidh Rubha Phoill a stèidheachadh le fear Ludwig Leòdhas Appeltans mar choimhearsnachd fèin-fhòinteach ann an 2016. Tha a' choimhearsnachd seo a' creidsinn gu mòr ann am beatha cho sìmplidh 's a ghabhas, le ceangal dlùth ri nàdar, agus tha daoine bho air feadh an t-saoghail air an dachaigh a dhèanamh ann. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil a h-uile duine an seo air sgàth 's gu bheil iad a' smaoineachadh mun atharrachadh na gnàth-shìde agus tha a h-uile duine ag iarraidh beatha sìmplidh nach eil a' cur buaidh mhòr air an fhearann. Tha mi cinnteach gum bi na sgilean a tha sinn ag ionnsachadh an seo nas cudromaiche san t-àm ri teachd cuideachd. 'S dòcha nach bi biadh gu leòr anns na bùithtean, agus mar sin bidh daoine ag iarraidh gum bi fios aca mun a' fàs biadh. Sin am buaidh a th' aca. Chan eil Catrìona an dùil fuireach an seo fad a beatha, ach tha i a' cur luach mhòr às na sgilean a tha i ag ionnsachadh agus an dòigh-beatha sìmplidh gun strì no uallach a tha i mar phàirt dheth aig an àm seo. Tha mi an dùil gum bi e doirbh a dhol air ais dhan oilthigh. Dìreach air sgàth 's a-nis tha mi cleachdte ri bhith a-muigh, like, 8 uairean gach latha no barrachd, agus tha e doirbh sin a dhèanamh mar as àbhaist.